Hello guys, jing mela naimane thangba, Raosringma jang ang jang. Bidi jala nango. Rupama se. Rupama bidi jala nango. Ning mela kama na khaya? Kama. Ha, kama khaya. Ang kanai nangkhu. Ibu Raosringma ni tu nasi berapa? Tadi berapa? Tahun ya, Bu? Ibu sudah nolai sekolah tadi berapa? Nolai tanggal tu. Abra nolai sini ka sabar ba. Sabar gitu ang kiri, mama kayak itu. Wih, sekali ke sekali deh. Main ini ada kata nih, kecil cina kapa main, kok bilang cina kapa main, mana ya? Ah, main kata kata deh. Main semua main. Main semua main deh. Nah, Allah dah, Allah dah. Mai, itra ba mela nai, no, mai, itra ba, mai. Di buru kere ba kare na, kare le ba kare na. Amai, amai. Amai, amai. Amai, amai. Amai. Ko ko ma king ro. Khor khana khingrao.